सब दोस्त मित्र हुण के इंदर पटेल को नमस्कार। आज हूँ एक छोटी सी कहानी तमारे बतई रियो हूँ कि एक गांव में एक बहुत समझदार न पढ़िया लिखिया पटेल साहब था। उनकी लड़की जवान हुईगी तो उनके उनकी लड़की का लिए अच्छो सुयोग्य वर ढूंढनो थो, अच्छो अकलमंद छोरो ढूंढनो थो उनके। तो उनने क्यो यार कई करां, कई करां। अब गांव को माहौल, पुराना समय की बात ने अच्छा आदमी का न्या चार जना जैन बैठे रोज सवेरे सांझे अन अच्छी अच्छी बात ना करे। अन चाहे जो नरा कोई महाशय का मस्खरा ना भी जैन बैठी जाए वहाँ की जगह कि नवी बात सुनांगा कई कई ने, चलो पटेल साहब का यहाँ बैठांगा। अब दादा पटेल साहब ने ऐसी खबर कर दी कि यार म्हारी लड़की का लिए जो है कि लड़को देखनू है ने उका घर वाला का नी, लड़को खुद आवे। अन जो लड़को म्हारा समझ में आवेगो उना लड़का से हूँ म्हारी लड़की की शादी कर दूंगा। अब इतना अच्छा आदमी की पुत्री, पुत्री भी संस्कारवान, जिको बाप अच्छो रहे, जिका माय बाप अच्छा रहे, संस्कारी, इका लिए तो लोग परिवार देखे, जमीन जायदाद नी देखे कि कसा परिवार की बालिका है। न्या आइन हमार घर में पूरा घर परिवार को सम ली के सबके जोड़ी के चलेगी कि आएगी न दो दिन में कलो करीन बर्तन अलग-अलग करे देगी। इका लिए दादा जब भी संबंध करने जाए नी, तो अपना लड़का का लिए तो अच्छी खानदानी बहू लानू चावे सब। इका लिए ने जो भी माता पिता है, जिनकी भी पुत्री ना रहे, अपनी बेटी का शुरू से अच्छा-अच्छा संस्कार देनू, ताकि वा जहाँ की जगह भी जाए, अपना परिवार को नाम रोशन करे, अपना माय बाप की ख्याति बढ़ाए कि यार हमारी बहू तो गजब बहू मिली यार, पूरा घर परिवार की ऐसी सेवा करे ने भैया मजेदार राखे यार। वा तो कोई में फर्क नी करे। तो भैया, पटेल साहब ने शर्त रखी कि लड़को खुद आनू चाहिए। हूँ लड़का के देखूंगा, लड़का का गुण देखूंगा, जद जैन म्हारी बेटी की शादी करूंगा उससे, उके म्हारी बेटी से ब्याव करूंगा। अब आए लोग हुण, सगला थोड़ी रे, नरा तो बस वी दन भर तम्बाकू मसण्या ने गुटको खाइन पिचिक पिचिक ने, पटेल साहब आदा के तो घर में नी भरान दे। जिका जेब में चार विमल बास्या धरिया, जो अपना जेब में कैंसर को सामान लीन चले, अपनी खुद की जिंदगी जिका प्यारी नी है, वो म्हा बेटी को कई साथ निभाएगो। वी दन भर बीड़ी ने सिगरेट ने सुट्टा पे सुट्टा ने आई मोबाइल, मोबाइल ना का भी आजकल, हम कोई की इज्जत करी रिया है बताने को सबसे आसान तरीको, जब भी कोई प्रतिष्ठित बुजुर्ग मेहमान हमारा पास में आवे, उना मोबाइल का हमार थोड़ी देर साइड में धर देनू चाहिए। तो या समझ लो, तमने उकी बहुत इज्जत करी। अब पावणा आया कोई बड़ी दूर से 50 किलोमीटर ना, हम मोबाइल में गेम खेली रिया है, तो वो पावणो बैठो है ना, हम फेसबुक चली रिया, इससे बड़ी कमकली नहीं है आज का जमाना में। या सब भैया हुण कान खोलीन ध्यान से सुन लीजो, हम कहाँ की जगह भी मेहमान जावां या कोई भी हमारे यहाँ मेहमान आए, थोड़ी देर इना मोबाइल के धर दो। माय बाप को दूध नी लजानो हमारे। तो भैया, आय नरा ने पटेल साहब आदा के तो घर में ही नी भरान देना, गुटखा फाऊ चाला ना के। अने नरा के शाम के रोके, अब शाम के रोके साहब, भोजन पानी कराय ने सवेरे नाश्तो वास्तो कराय, अने फिर दिए तीन चार लट्ठ उके, हाँ, खूब धोवे अने नकारो कर दे। जा, तू तो नी करनो म्हार थार से ब्याव। अब भैया, तीन, चार, पांच नरा का असा ना पटेल साहब ने, कोई का कई, कोई का कई, सवेरे राता तो नज मजा में रोटी खवाड़े ने, सवेरे उना पावणा ना के रवाना कर दे, नकारो कर दे यार, कि यार, हमार तो नी करनी तमार से हमारी बेटी की शादी। अब भैया, एक बार फिर एक दूसरो आयो। अब वो खाली खास तो या देखना आयो थो कि यो पटेल ई छोरी के देखना आवे, इनका मारे क्यों? क्यों कूटतो होगो? इनका ब्याव भी नी करे न, जो ऊपर से इनका मारे। तो भैया, अब वो आयो सांझ के, अने वहाँ 5-10 आदमी बैठा पटेल साहब का न्या, ने घर में से एक नानू आयो, ने उके पटेल बा के क्यो कि बाबूजी, भोजन बनी गयो। तो बाबूजी ने उना पावणा के क्यो, "चलो साहब, भोजन बनी गयो।" ने पावणो उठीन चली गयो। अब पावणो उठीन चली गयो ने दोई ने नज मजा में रोटी खाई ली। अने सवेरे भी पोया बनाया उकासरू, अने पोया बनाया ने, भैया, उ जावा लागो तो वो पावणो बाट देखे कि भैया, ये कदम हरे मारे, कदम हरे मारे ने पटेल हुकम मारे नी। अब वो यहाँ से आधा किलोमीटर दूर, 10 रास दूर चली गयो, जब तक भी उका मार्यो नहीं, उन्ने सोच्यो, अब तो हाथ नहीं हुआ। तो फिर वो पाछो पलटी ना आयो ने उन्ने पटेल से क्यो कि पटेल बा, तम एक बात बताओ, दूसरा लोग हुण आवे तो तम उनके मारो ने भगाई दो ने, तमने मारे क्यो कि तमा बाबूजी के भेज दीजो ने, अबे ब्याव की तारीख तय करा तो असो कई फर्क थो कि तम उनका मारो अन मारा बाबूजी को बुले ने म्हा साथे आप अपनी बेटी को ब्याव करने मंडी गया, उका लिए तैयार हुई गया था? पटेल ने क्यो, देखो, जमानो बहुत अलग है, आजकल हर आदमी का संभलीन चलने की जरूरत है। जैसे तमने सांझे बच्चो आयो ने म्हारे क्यो कि बाबूजी रोटी बनी गई पावणा की, ने मने तमारे की कि चलो साहब रोटी बनी गई, अभी जो दूसरा पावणा ना रहे नी, वे म्हारा ने चार आदमी बैठा रहे, उनका परबारा ज कहे कि चलो साहब रोटी बनी गई, तो हूँ उनका इकासरू मारूं कि कम अकली ना, घर म्हारो, म्हार लाड़ी ने केतरी रोटी बनाई, केतरा आदमी की बनाई, म्हारे कीका खवाड़नी, कीका नी खवाड़नी, इको तमारा कई मालूम? तमारा हूँ की रियो है कि चलो साहब रोटी खाने तो तम चलो, तम परबारा फदूली पाड़ने कुण? इकासरू हूँ उना पावणा ना के मारूं, अने इकासरू मने तमार नी मार्या, क्योंकि तमने परबारी फदूली नी पाड़नी। तो मित्र हुण, या बात याद राखो हमारा, अगर हम कोई को भी सामान कहीं उधार लाया है तो अपनो काम करीने उको सामान तुरंत दे दा, हम परबारी पावणी नातरे दे दा। अरे कोई की दंताली लाया, हमने हमारो काम कर लियो न दूसरा के दे दी, ने फिर भूली गया न वो बापड़ो हैरान परेशान होए, भूली जाए आदमी कि यार मने दंताली कीक दी, मने पंप कीक दियो, मने सब्बल कीक दी। ऐसा जो भी छोटा मोटा हम कई भी सामान दूसरा से ला, वे हमारो काम करीन उका पाछा दी दा, परबारी फदूली नी पाड़नी चाहिए। आज जो यो दो चार दिन से हमारा प्रदेश में राजनीतिक उठापटक चली री है, यो सब इना राजनेता ना को मामलो है। हमारा आम आदमी का इका खाली देखनो है। हमार तो यो सरगस यो है ने, यो तमाशो खाली देखनो है, हमारे एक में घड़ी घड़ी उलड़े, अने हमारा व्यक्तिगत संबंध ना खराब करने की जरूरत नहीं है। और तू कांग्रेस को ने, तू बीजेपी को ने, ओ थारो आदमी म्याड़ी चली गयो ने, वो अब हमारी पाली में आई गयो है ने, अब तू देख जा, अब हम कई करा ना, अभी तक तो हम चुप था न। ये हिंसा हमारा मतलब नहीं है, इनका देखिन तो समझो रे दादा ना, कि काल तक जो एक दूसरा का कट्टर दुश्मन ना था, आज वी सबसे पक्का दोस्त हुई गया। अन जो काल तक कने था, वे आज दूर न, जो दूर था, वे कने न। ये राजनीतिक बात ना है, ये अपना बस की बात नहीं है। अपना से एड़ी ऊंची भी नी होए वहां तक। अपना में इतनी अक्ल ही नहीं है कि अपन इतनी जल्दी बदला बदली हुई जावे, इतनी ऊंची सोची ला। तो इकालिए हमारे इना बेफिजूल का लफड़ा ना में पड़ने की जरूरत नहीं है। अपन तो अपने दाल रोटी खाओ ने हरि के गुण गाओ, और फुर्सत रहे तो ये म्हारा वीडियो ना देखी लिया करो, नहीं तो कि खेत माड़ा कां की जगह भी चली गया। इनका कोई से फालतू बात करने की या इनका चक्कर में एक दूसरा से भिड़ने की जरूरत नहीं है। बस यो ज अनुरोध है आप सबसे कि स्थिति परिस्थिति जो भी है, उका आनंद लो और अपनी जिंदगी का आनंदपूर्वक चलने दो। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, नमस्कार। वीडियो कसो लग्यो कमेंट करी के जरूर बताओ। आपका कमेंट की प्रतीक्षा में आपका इंदर पटेल। नमस्कार।